Boa noite. Unu kia lumingu, dia 7, se eu me lembro, dia 7, dia 8. Boa noite, boa noite a todo o povo angolano, a todos Bakongo, todos Bakongo de Angola. Seguimos a situação em Angola, a morte do nosso velho, Ambrósio Lukoki. Foi muito triste. Sentimos muita pena. Nós aqui, Bakongos, na diáspora, demos as nossas condolências a toda a família, Bakongos e na família do velho Ambrósio Lukoki. Sentimos dores, muitas dores, mas vamos agradecer os nossos velhos. Ambuta, akulu, akala yandi muna ntangu lusansu anwanina, akele nwanina e vata. Akulu avenge mambote muna luzingu lwandi. E wantu akala muna nzikulu andi. Tulombele matondo kwa yeno akulu. Makieleka tumwene salu luvenge, salu kiambote. Kansi mu lomba tuninanga e matondo ku Presidente da República, kuma yani uninanga e ntu a nsi. Tulombele diaka matondo kibeni kwa mpangi eto yakala. Wuna vanika nswa vo, avene avião ya mvimba inete nitu ani kuna vata, anete yo kuna Uíge, yele lwaka kuna Makela, anete nitu kuna vata. Wele ziamina kuna vata, tumwene kiese. Tutondele ku zimbuta zeto. Ezo zimbuta vene ntangu au vo enda kunzika kuna vata. Kwa yeno lusidi vuvu kwa yandi vo luvenge maukulu. Eto kwaku tumwene mo, tumwene kiese. Diambu tukomika kwa wantu avovanga makizowa. Kansi i diambu ikulukamba unu. E ndiona mbuta eto, se dieto Ambrósio Lukoki, mwisi vata kibeni, visi ke nima, wau vo mwisi vata. Kakele kutuka e ndambu muna kanda diani dikele vo ndambu dituki kunkaka mu nkatu. E ndiona se eto wele nzolani, e kuma kakele vava kifumu ko vo yandi katoma. Kansi vata dia ukulu ditoma. E wau ani ninanga vo ana a Zombo vo esi nsi, ana Angola, akala ambote. Konso muntu nakaleka, nakalamuka, kakala luvuva, kamona vo ku nsi ani keninanga. E yandi mwana Ne Kongo kibeni. Kakele ntima ko vo yandi kadia, ankaka enda fwe nzala, yandi katala. Yandi kakele ntindu yo muntu ko. Tumwene kiese e kuma e nzolani, kuna nga katubuka yau, i nzola mpe kafwidi yau. Nsi ani, e atu ani, i ntoto ani, i kanda diani. Mbuta muntu, die matondo. Kuna wele e Mfumu Nzambi mu kuvingila keninanga. Wele kwa ku fulu kimbi ko, kansi muna moko ma Mfumu Nzambi wele, kuma yandi kazaya ntima kwa ngeye. E ntima ukele wau, yandi nga uvanika yo ntima. E wau, au akele banza vo nge kuziama ko, nge ku ntiutu kakinga nze, mwana nkosi nkosi. Mwana ngo, ngo. Kanda dienene nga kala diau. E unu, amwene mo. Amwene vo kanda diaku, asidi moko nge ziamini. E kuma eto katulozwa ko, ziama tuziama nge, tu i kikulu kieto. Wele lwaka ku vata, tumene ziama se dieto, eto tumwene mo. Tumwene kiese, tulombele matondo, matondo kibeni. Katuzolele tanga nkumbu ko kansi tuwazeye, aukulu avene moko, aukulu avenge mambu muna nzikilu se dieto, tuluzeye. Muna ntima mieto luninanga. Tuzeye vo, muna luninanga, tumwene mase meto, tumwene pe ampangi zeto, tumwene pe e ana eto. Kanda diaukulu, di matondo ko eno, muna maukulu luvenge muna nzikilu e se dieto. Tululombele matondo kansi e nzola yikala kaka. Tukala kaka va kimosi. Maukulu amvenge, tuzeye mo. Katuvilakana mo ko. Vo eno vilakana luvilakana, eto katuvilakana ko. Ana pe twakuti kwa ku Mputu, nkwa kamba tuli nau. Au vo mu banjila eninanga vo, au eninange moko e ntima mi epange mambi. E lumbu kina. Kansi kavilakani ko, mwana nkosi nkosi. Mwana ngo, i ngo kwani. E yani ngo o se, vo yani nga kala e meno, kabanji ko vo ndioyo ngo fioti, na kakula kakala e meno, o se kakala e meno. Eto, maukulu tumwene mo, tuzeye mo. Katuvova diambu ko kansi diambu di ntangu kwani, tuvingile eto, ntangu ifwana. Ampangi zama, diodio i diambu nga kala diau, di kamba e kanda. Di matondo ko eno, i kiambote kwa ampangi ankaka atwa kundanda, Nzoluvonda Bernardo, Leonardo Lemvuka, Nzoluvonda Leonardo, kuna França. Kenga Ketuya, Gildas, kuna França. Ma Gabi, eno kulu, kiluvilakene ko. Lutoma sala. O Manu Santos, i nketu ani, kiambote kieno. Manu Masivi, a Pasha Bora, Mama Esther kuna Holanda, kiambote kiau. Kitwa vilakana kanda ko. Lutoma kalanga, o Manu Mayavangwa. Ele na Suíça, o padre Manu Mayavangwa, kiambote kiaku. Irmão Pinto, Francisco Pinto, o Papa Kimfumu, o irmão Dom Rodrigues, kanda diauku de Londres, meu irmão Codinho, para não reclamar, kiambote kiaku, Bernardo Kimfumu, Mama Cristina, a mulher do irmão Chora, Mama Dimatondo, Mama Victoria Kiala. Muna yo yuma nga luvanga, Mama Bibishi, dia matondo muna salu nga luvanga, muna lukutakanu lwa zono. Mama Christina, dia matondo, yo yuma, yo mikati, dia matondo ngudi eto. Mama Tafika, yo mwana aku, kiambote kieno. Irmão Mpaka, gostamos, e nge mfunu tuvwidi, muna mama kanda. Makulu zenge, kwendi mau ko. Watu akutule ku Putu. E watu akele landa kikulu ko, alongoka. E wowo akele kutusia moko twatina, ka diambu kwani ko. Lumbu ludia ndungu, i lumbu lulombe maza. Diambu dia ntangu kwani. Dia matondo, ku kanda diaukulu, lutoma sala. Ko irmão Panzu, mpangi ama nge diaka, dia matondo. Muna maukulu kutwikilanga mpangi ama, dia matondo. Nabake ntangu, muna mama tuvangi makanda, lwiza lwiza baki ngindu. E koko katuvanga mambo mankaka ko. E mambu ivova kwa atu munu tamuzi kaka. Vata kwani tunwana e ngindu naziza. Mpovele diambu kansi, muna lukutakanu mambu tuvovela mambu makanda. Atu ayuvula vo, e wau eno luvwandilanga vo muntu nakafwa, katoma ziama. E kuma kikilu tusila nzimbu va kimosi ko. Luvanike atu atoma pe. Ampangi zama, tuli navanga lukutakanu lwa nzimbu vo, mukuna se tuinangi nzimbu va kimosi vo, tunavaniki mpangi mosi mosi mpasi vo, kanda diaku ditoma. Kansi kaluvilakani ko vo, konso muntu ye ngindu zani. Ankaka lukwa mona vo, au, akento avwangi mfunu. Ankaka azola vo avwama, avatungi zinzo. Ankaka azola vo avwama, akala ye nzimbu mpasi vo kanda, livo kwalanda kwa nima, enda kwalombangi nzimbu. Natusia nzimbu va kimosi kutuvanike atu, silu mona vo ankaka, nakabake kaka e nzimbu, wele sompa akento 10. E kuma yandi ngindu zani, kwa akento. Ankaka nakabake nzimbu, silu mona vo wele tungi nzo, mutala kinange kanda diani. Disongele vo, natusia nzimbu va kimosi tuvanika kwa atu, ka disongele ko vo, natoma, se avutuka, eza sadisa e kanda, ka disongele wo ko. Kadi nabaka pe nzimbu zani, didi nzimbu zani, ale, e mbazi diaka, bizi kulomba zinkaka. Kansi diambu dia lufwa, diambu dia eto kulu. E kumbe muntu nakafwa, ka kizeye diaka ko. Kavena ye muntu ko zola vo nakafwa, anloza. Eto kulu tuzola vo, nabondoka, enda kuzika. I dina vo, tukalanga ye ngindu vo, toziama. I dina tuvanikilanga e longi kwa atu vo tukala va kimosi. Ka tuvingidi ko vo mpangi tukabondoka, bosi tukwiza, tukala tukubama. E diambu nadibwa, tukala ye ngolo zizikila e mpangi, di kuma ndiona mpangi wele, ka kizeye diaka ko. Wakeninanga vo musi kanda, kafwete ziama. I dina twamona vo, mukuna kambi tuninanga e atu vo, tukala va kimosi, tukala tukubama. Nadibwa, dituwana tukubama. I dina lumona vo, mukuna kambi tuninanga e atu. Dikala diambu dia maladi, diambu dia mpasi, tuwanuka tukubama. Lutoma sala kiambote ku kanda diaukulu. Mwakulu luninanga, ndiatulu ambote. E nzola, twenda longoki. Lwenda kambi atu vo, ana Ne Kongo, katwavava kifumu ko. Kansi, nzola atwasia va kimosi. Tukala va kimosi. E diambu nadibwa, e dio diambu katulendele, natukala to ayengi. E dio diambu tufwete dio lenda. I dina vo, kinzuki e mate, twenda lozi, tukala tukubama. Lumingu lwambote, lutoma sala. Tchau, tchau.